Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьт көдлҗәхнь Аҗин Светлана. «Ойрат Аренад» олимпийск чемпионк Алина Макаренкон мөрән цуг Әрәсән художественн гимнастикин марһан эклв. Эн дөрлдәнд Әрәсән 23 субъектмүдәс 600 сән гисн гимнастк орлцҗана. Спортын марһан мөрн сарин 8 күртл давхмн. Хальмг Таңһчас олимпийск резервин комплексн школын болн художественн гимнастикин федерацин күүкд орлцҗана. Үй наста спортсменмүд түрүн сән үзмҗән үзүлцхәв. Эдн мастер спортын кандидатын зура күцәҗ диилвр бәрцхәв. Байрин кемд секгдсн керг-үүлдврт күндтә гиичнр орлцв. Цуг орлцачнриг нерәдсн йөрәлин үгән Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков, Хальмгин Герой Алина Макаренко болн Хальмг Таңһчин ачта тренер Людмила Гальченко нерәдцхәв. «Әрәсән урдкчнрин» кадров марһана шин девсңгд орлцх 17 миңһн һар эрлһс түрүн хонгин эргцд ирв гиҗ РИА Новости зәңглҗәнә. Эн марһан тавта давулгдҗана. Энүг «Россия — страна возможностей» президентин платформ бүрдәв. Президентин администрацин һардачин негдгч дарук Сергей Кириенко хәләгч советин орлцт темдглв. Иим кергт һол күцлнь чик ухан болҗана. Кемр орлцҗах улс энүнд ямаран нег чик биш ухан хаҗуһас орҗана гиҗ санхла, кергин чинрнь геедрҗәнә. «Әрәсән урдкчнрин» һол күцлнь ямаран чигн хаҗу дөң уга болх зөвтә. Тавн җилмүдин эргцд энүг цуһар тодлв. Хәләгч совет эн кергт шунмһаһар орлцҗахд ханлт өргҗәнә. Дәкәд болхла, хәләгч советин тоод орҗ, шин хамдан көдлх улст бас ханҗанав. «Әрәсән урдкчнр» марһана дииләчнр дунд болн ик цол дааҗ йовх улс бәәх бәәдл бас байрлулҗана. Дөрвн губернатормуд, нәәмн балһсдын толһачнр, тер дунд нег сай улс бәәх балһсд йовна. Федеральн министрмүдин дарукс, регионмудын министрмүд, өөдән чинртә государственн болн эврә компаньсин һардачнр йовцхана гиҗ Кириенко темдглв. Хальмг Таңһчин зарһин приставмуд Элст балһсна бәәрн күүкд күүг кредитормудас харсв. 70 наста күүкд күүг микрокредитн организац көвүнәннь өр даатн гиҗ әәлһсмн. Көвүн авсн өрән түрү-зүдү бәәдлд туссн учрар эс өгсн болҗ һарв. Эн медәтә күүкд күүнә авсн зәңгд седкл-сана зоваҗах тоот бичгдсмн. Зарһин приставмудын федеральн залтын эрдмчнрин кесн административн шинҗлтәр күүкд күүнд әәлһҗәх зәңг илгәсн займ өгдг ростовск компания көдләчнр болҗ һарв. Юридическ компания туст административн протокол тогтагдв. Баһ дааврта негдлтин һардвр 70 миңһн арслң мөңг өгхин ормд зарһур гемшәгдҗәх эрлһ орулсмн. Сүл инстанц эднә неквриг күцәсн уга. Цуг Әрәсән «Көдлмш Әрәсәд. Эн цагин арһ» нерәдлһтә көдлмшин яарм Хальмг Таңһчд мөрн сарин 14-әс авн 15 күртл давхмн. Региона девсңд онлайн форматар олн зүсн халхар көдлмш өгчәх улсла харһлтс болхмн. Организацмудын элчнр эврә компаньсин тускар келҗ, көдлҗәх улс ямаран болһмҗ иргчдән авхин тускар келҗ өгхмн. Яармд зурһан тематическ площадкс, тренингүд, мастер-классмуд болн профориентацин көдлмш давулгдхмн. Яармд орлцхар 60 олн зүсн халхар көдлх улс хәәҗәх организацмуд орлцхмн. Ик белдврин көдлмш давулгдв гиҗ Хальмг Таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министрин дарук Ольга Маминова келв. Элст балһснд «Төрскн келн — үнтә зөөр» балһсна бичкдүдин садикин сурһмҗлачнрин дунд давсн марһана дииләчнрт мөрәс бәрүлҗ өггдв. Эн керг-үүлдвриг Элст балһсна администрацин эрдм-сурһулин заллт болн Бурхн Багшин алтн сүм цутхлң хурл хамдан бүрдәв. Марһан магтал, йөрәл, шаваш, шүлг янзар давулгдв. Энүнә һол күцлнь бичкдүдт оюни сурһмҗ өгх, хальмг кел дасх седкл үүдәх, авъясмуд болн авг-бәрцлә таньлдулһн болв. Дииләчнр күндллһнә хашгудар, үнтә белгүдәр ачлгдв. Хальмгин Шаҗн лам гевш Тензин Чойдакин келсәр, ода хальмг кел дасчах бичкдүд иргчдән энүг дорас өсх үйнрт күргх. Хаврин кем эклв. Эн учрар шин хулд кех цаг ирв. Хулдҗ авх тоот олн зүсн болн ке болх зөвтә. Мана үүдәгч баг эндр өдр ямаран хулд кеҗ болхин тускар келҗәнә. Хальмгин кесәхн хувцнд дурта күүкдиг хәләсн күн өргн джинс, ик сул киилг болн шарвр өңгтә плащ темдглнә. Цуг эн тоотыг эн хаврар хальмг күүкд болһнд гишң үзҗ болхмн. Альд иим онц негдүлсн хувц хулдҗ авч болхиг эндр бидн келҗ өгнәвидн. Эн цагт цуг олниг соньмсулҗах хувц уйхларн давсн цагин бәәдл тоод авгдҗ, эн цагт ирлцүлгднә. 2023-ч җилин хавр-зунин хувц-хунр олн зүсн дүртә гиҗ заах кергтә. Арһлач Карина Мамутова маднла хувц-хунр эн хаврар ямаран болхиг келҗ, эн хавр ямаран хувц эрк биш цагла ирлцхиг келҗ өгв. Сүл җилмүдт өмсдг хувц-хунр креативн болн эврә өвәрцтә болҗана. Мана үүдәгч баг Элстин уульнцд һарч, күүкдәс эн хаврин кемд ямаран хувцн цагла ирлцҗәнә гисн сурвр тәвв. Җилин шин кем дахҗ, маднд үсән ширдх шин өңг бас 2023-ч җил авч ирв. Энд күн болһн ямаран чигн күүнд таасх өңг олҗ чадҗана. Цегән, хар, талдан чигн ямаран өңг, техник болн седвәр олзлҗ болна. Эндр өдр кесн мана ашлвр иим. Хувц өмсхләрн бийән кеерүлхд ю болв чигн олзлҗ болҗана. Болв эн кергт күн болһн олн дунд онц болсн деерән бийдән сән таал тогтах зөвтә. Аҗин Светлана, Катнана Буйнта, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Приютн селәнд олн янзта спортын паркин яслт төгсв. Тосхлтын көдлмш зурсн зураһас эрт күцәгдв. Паркт бичкдүд нааддг, скейтбордын площадкс, велосипедын хаалһс болн тренажермуд углгдв. Амрлһна болн спортын төлә харңһу цагла герл өгх шам бас бәәнә. Бичкдүд болн бөдүн улс энд бийдән тааста тоот олҗ авх гиҗ района толһач Басан Манжиков спортын парк одсн хөөн келв. Ода һол күцлнь эн һазриг хәләх кергтә. Тиигхлә района әмтиг болн гиичнриг парк кесгтән байрлулх. Федеральн «Балһснд сән таалта бәәдл тогталһн», «Бәәрн болн балһсна эргндк» төсвсәр болн Хальмгин Толһач Бату Хасиковин седвәрәр эн керг күцәгдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.